Asante papa. Ne bamama nende bazee nende abaraka be Maraba, ninywe mwali nende obusubiri nende Peter Walunya, nimwesia ikura yino abakhala bange. Shina abwene? Nasie nendukha ndenya okhwanza sasa okhukhola ikasi okhurera amakhuba amalayi, amakhuba ka development Emaraba eno, nimulola omundu yeshinga akarano, yeshinga imberi yenya okhwononia, mwitsa khuchama kweli? Mwitsa khuchama bamama? Bazee mwitsa khuchama akenako kweli? Shindenyanga okhubola khumundu yesi yesi tawe, shichira niyo ibetsanga ipolicy yanje. Shichira esie ndi omundu wachama okhuwesia buli mundu heshima yaye. Lakini khuli ano nende omusiani wikhale ano uno alangwa Cyprian. Ni community area administrator. Akholanga ikasi nende county government of Kakamega shinga administrator. Ndenyanga okhumubolera sai shinga ndemera ano endi. Esie sheritsanga omundu tawe, eritsanga Nyasaye nende okhubahesia oluyali abandu bambesia ikura. Omusiani uno naba yenyere okhuba mwanasiasa, yetsa akhupe ninasie siasa. Sawa sawa? Yeyinie ababolere abandu be Maraba, yetsa akhupe nasie shina? Siasa. Nakhenyere okhuba mwanasiasa tawe, akhole ikasi ya county government of Kakamega yamwandika okhukhola shina? Okhukhola. Sawa sawa? Esie ndenya nditse ndurire buli mundu, pana omundu khwishinga chira ndenya okhurera maendeleo naye nanyasia tawe. Shenyala ndeshinga wabula khindanza okhulomaloma tawe, embolere niyemere ano. Sawa sawa? Sheritsanga omundu tawe. Cyprian, ndenyere okhukhubolera eshialo shililanga na abandu bano bosi bekhale ano. Ndakhwere muda omurambi sana nokhola sarakasi yokholanga. Fanya kazi yako. Usipofanya kazi yako, ukicross mbele yangu, sisi tutatoa wewe, tutaweka mtu mwingine kutoka hapa Maraba hapa na hapa. Murecheresiye bazee nende bamama nende abaraka bashianje.